कई उगलवाणी वई कि नी वई? अरे वई गी यार। हाँ। तो मारे यार गहूँ काटणा पड़ेगा, करा यार जुगाड़। करो यार। तो पाणी आणी तो अबार को वई रो ने कई करा यार। पाणी तो अबार को वई ग्यो यार, मारे उगाणो ना। उगलवाणी वई कि नी वई? वई गी यार। तो फिर मिठाई खवाड़े नी यार। अरे, थारे वई गी उगलवाणी? वई गी कि नी वई? वई गी नी। हाँ यार, तो जल्दी तो आओ। थारे वई गी तो मारे वई गी उगलवाणी, मावा री। तो मिठाई कोण खवाड़े यार, अपना दोई में? मावा री वई गी तो थारे उगलवाणी वई गी, मारे वई गी उगलवाणी। वाह, चलो यार, मिठाई खावा। चलो फिर। चलो। मारे चल री यार ने। और भाई? हाँ। करी तू कोई समझो है ना, तू शिव है ने? कोनी यार। अरे, यो ने, मने ओळखे? नी ओळखा यार, तू कोण है? अरे, वो जो अपने हंडे बचपन में खेलता कोनी कई यार। मोबाइल छोरो है ने। अरे, आपणे खेरिया चुराता वहाँ। हाँ ने, अरे, दोई भाई ने। अरे यार, मैं तो नी ओळखा यार, गाना। अरे, आपणे यार, वो कोनी कई, वहीं घर, वो तीसरी मंजिल रे, वहीं पासे रही रहा ने। अरे हाँ, ओळखी लो। हाँ, ओळखी लो। हाँ यार, अरे, कई करा यार। हाथ तो मिला यार। कई के शहर में काम करने चल्यो तो यार। अरे हाँ यार, वहाँ कई उकरा टोपला फेंकी फेंकी थाकी ग्यो यार। हाँ यार। अच्छा, हाँ यार। अरे मावा री बात कर। अच्छा, तुम बात कर रहे थे। तो यार, बस गहूँ काट रहा तो यार, मिठाई विठाई तो वणे यार, मिठाई तो खवाड़ो यार। काम करना है, तू भी मिठाई खवाड़ यार। अरे, ये मारे रे, वो सेठ पइया ही नी था। कई बात कई, हाँ यार। माने सेठ पइया नी दे रो यार। अच्छा, तो चला, दे दे, मावा खाई लांगा। हाँ, चलो जी, चलो। कणी दुकान चलावणी, फगी है। फकीरा दुकान पे चला। चलो। फकीरा तो अपने दोस्त है। चलो। कितने खिलाड़ियों से खेला है तू, अफसोस फिर भी अकेला है तू। ओ मैं नायक नहीं। अरे, अरे यार। दुकान पे। दुकान बंद होई गी, मिठाई खत्म होई गी। मिठाई खत्म होई गी। अरे यार, अरे यार, जावा लेवा ने। अरे, जावा लेवा ने के? हाँ। अरे, लाओ यार, लाओ यार, मजा आया यार। हाँ, लावा। लाओ जल्दी।